Iya, bale ulang deng torang di Kawanua Pagi. Pemirsa, taksi terbang jadi tren dunia saat ini. Nah, sekarang ini ada taksi terbang yang segera so mo beroperasi di Roma, Itali. Zaman sekarang teknologi so lebe maju, transportasi terbang sekarang jadi tren dunia. Salah satunya taksi terbang yang sementara ada kembangkan di ibu kota Italia alias Roma. Nah, dikabarkan ini taksi so mo mulai beroperasi di tahun 2024 nanti, di mana ada satu startup yang depe nama Volcopter yang mo suka beking Bandara Fiumicino jadi situs perintis for taksi terbang. Roma jadi salah satu kota pertama yang ada operasikan taksi terbang di Eropa selain Prancis. Sementara taksi terbang yang dikembangkan ini punya dua tampa dudu pake tenaga baterai, yang tentunya ada rancang supaya nyanda mo kana-kana macet. Jadi cuma butuh waktu 15 menit dibandingkan deng oto yang makang waktu lebe lama. The connection will be very swift. The time for connection will be probably 15 minutes, maybe a bit more, but of course much less than what you will do with a normal taxi. It will be a silent journey, and it will be a fully sustainable journey, because of course that will be an electrical vehicle charged with green energy, so the level of emission will be zero. Kalau bilang ongkos, memang ini taksi terbang lumayan mahal. Dia mulai dari 150 euro atau 2,5 juta rupiah. Mar biar bagitu, ini perusahaan startup masih perlu mo dapa izin terbang komersil dari European Aviation Safety Agency dalam waktu 3 tahun sebelum dorang mulai beroperasi. Nah, pemirsa, itulah sekilas taksi terbang yang dikembangkan deng rencananya mo mulai beroperasi di 2024 nanti. Jadi, sobat Kawanua yang depe hobi pasiar ka luar negeri, boleh mo coba taksi terbang di Roma, Italia.